Selamat datang di channel YouTube Lukman Komedi. Selamat menyaksikan. Langsung saja ke videonya. Let's go. Aduh. Ma' lesso mikkèrè abâ'. Posang kalakowan. Ta' andi' binè. Lah, kalem aja lah. Kanca alako ka Malaysia kabbhi. Bâdâ sè alako ka Bali. Bâdâ sè alako ka Jakarta. Bâdâ sè alako ka Kalimantan. Engko' paghun è dhiyâ, atau ghudhi sana dhibi'. Ngantè' olokan alako. Alako alandu'ân. Alako arao. Yâ, andi' ana' ghendheng. Ta' endâ' asakola, ta' endâ' ngajhi. Lakona maèn malolo. Ma' ta' ngala' ka bapa', ma' ngala' ka sè jhennat, ngala' ka ebhu'en. Lah, soro ngajhi ta' endâ', lempoyan. Yâ, pabiyâr cè' aghâbâyâwan. Dolo asakola ta' endâ'. Yâ, dhudu ghellu. Dina poto gel-jengghel ghellu. Sala meni jengghel, ghendheng polè. Entar aku apa? Si, kulak gua mau Zakaria. Ta' bela jaga tedung. Ta' bela. Arapa, apa tanya aku? Apa? Tapi sih. Iya. Ya iya. Iya, ma' bela kulak gua na. Iya, tak ada aku. Di mana ada kuan mana? Di sokoan, Ra. Ma'. Keras. Awalnya mana? Kok lapar, Pak? Beh, ya nantè' lu marèna mellèya engko'. Lagi kol bareng Pak nak mellèya lapar-lapar, engko' ki ta' keluar, ta' bareng. Boleh aku laku ya, anu, tak makan. Ya marèna, Cong, mellèya engko'. Bân mellè nasi apa, Ra? Sè wajem. Si, cu ajem, cu ajem, mana? Ma' bela ngakan kendu, Ra, Wira. Acen. Apa? Acen. Hah? Ya, cet acen. Jadi, ma' mellè cu ajem, bân, cet cu ajem larang, bân. Apaan? Sèttong sajuta bikki. Sèttong sajuta. Apaan? Muda. Apaan? Rata-rata sajuta. Pokoknya malolo sèttong sajuta. Muda. Ini bang saratos larang. Ya, ma' bela. Ta' tahu kajajan noring bahasa tani bese, tani bese mana? Halo, Bang. Hah? Pacun kering mana? Halo, Bang. Ya, bela. Jadi nanu, kok lagi apanya mana? Yang halo, Pok. Bân mi' pabiyâr ongghuy engko' wèra. Iya. Ma' pèra' tapor engko' wèra. Sila ta', Pak? Aduh, abâ'na. Mangga jârèya abâ'na. Ola. Mana orang beli apa dulu? Oh, sudah main anak-anak dah. Eh, cetok. Apaan nih cetok, Wan? Pèssè, Cong. Eh, apaan nih cetok? Bukan. Mandi apa? Jeremy. Ma' lesso andi' ana' jengghel. Jeremy. Bân jengghel. Bân Jeremy. Eh, buwângnga engko' bân, ngasongnga engko'. Buwângnga ka joran, Wan. Masa' engko'. Andi' ana'. Bân. Cènga' tapor kèrap colo'an bân. Deng-rendeng na' rèya, boy. Bân, mandhâr coba, coba ulang. Ta' bâdâ carètana na' poto rè nolaè pas ka rèng towana sè bâ. Wa. Ibaratna la. Apa? Kan, untuk caprolake ya, Bun. Kan, Nas. Dor, cicitna poto. Cici ongko. Arowan, orèngnga, apa ana'en, abâsto, apaan? Ya, ana'en sè capo. Bân, mamuna abâsto ongko, bân sè capo. Iya. Eh, jhâ', 2 èbu, 2 èbu, yâ. Bâli apa, Wan? Roko' 88 saja 2 èbu, ah. 20. Ma' ta' kèra 20. Mèlè ghi' rowa, wa. Apa? Bâko pèppa'an, wa, bilâ. Ana kan 15. Ghi, ma' ta' kèra 15, 15, wa, na, 2 èbu, wa. Ana kan ke 15. 20 lah, bingung kok. 5 èbu. 20 èbu. Ma' ta' kèra 20, ra, Cong. Bâko pèra' 5 èbu. Arèya pokon ghân 15. Ma' pèra'. Ma'. 15, kok. Ya Allah, lah. Tak buat beli lah. Iyâ, rèya. Arèya pokon 2 èbu. Tello 2 èbuna mellè tahu, bherrâs sabâ 2 èbu di. Saèbu mellè mo-amo, la bân jhâlân, Bas. Ma' saèbu jârèya, Wan. 5 èbu, besar. Saèbu. Ya, bâdâ cewek atari. Hah? Saèbu jârèya. Mon cewek sè atari rowa 5 èbu. Saèbu. Sè saèbu arowa sè nangko peddhâng, wa. Wan. Fotona. Apa kan, apa 5 èbu mon arowa. Bân ma' cè' ghendhengnga ra-sara ghâllu ra. Pajhât ko' mon ta' sakola. Iyâ. Arèya 2 èbu buru. Arèya saèbu. Arèya. Pas tello 4000. Mata'an, bân. Arèya 20. Apa? Arèya 3000 pas. Pola. Iyâ la, yâ, jhâlân-jhâlân 20 rèya. 1000. Ma. Ya kan? Ya, 2000. 20 bâdâ nolla, bâdâ empa', jâ la pa'-empa'. Ini pa'-empa'. Ya, tello'. Bân gendhengnga ra-sara ghâllu. Jhâlân, mènta ka dhâghângnga la. Iyâ, arèya enggak 2000. Ai. 1000, nama 1000, 1000, 1000. Lepas, 1000, 3000 kabbhi. Jârèya sagâmè' gendheng. Bâ', jâ gendheng. Ya, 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 abus, abus. Arèya 2000, arèya 1000. Bân pola buta matana. Bân buta. Arèya 20, arèya bârna apa? Bârna kuning. Oh, biru rèya, ijo. Deng. Bân gendheng, jâ bân biru, kuning rèya. Arèya biru. Nah, jhâlân, jhâlân, jhâlân. Mabrang ka cètak, wah, na, pèra'. Arèya bâli dhibi'. Jhâlân, jhâlân. Mana itu lah? Hah? Ini nangko. Adâ', Ridan, anu, soro engko' aburu mellè bâko, Yong. Apa? Oh, uwa, mainga. Ridan, jân korang mellè mi bânnya' cale'-cale'. Eh, dimma? Mana kon Ripin, Pak? Sia. Iyâ. Boh. Apesta colo'en, ro. È dimma alè', Bân? Buru sih, Ridan jâ. Jâ engko' kan è lao', jâ Ridan dâjâ. Lè mellè disa. Iyâ. Ai, palang. Yang tosa marèn dâ. Iyâ la, kasoon, kasoon la. Jhâlân anu, soro molè, soro ko', wah. Iyâ, Lè'. Iyâ la. Ah, gendheng ra-sara ghâllu na'-kana' arowa. Engko' ma' bâdâ rèng towa ètèpo. Adi ana' apa rabut dhibi' colo'an na kèra. Pola. Palang ya. Oh, palang. Bau ketelo'en marèn ya. Sa. Mamina. Apa? Apaan, Lem? Bân, ghellâ' kan soro mellè roko' bi' mi bi' engko'. Apaan? Anu, apa buru èlang, Sèn? Si. Ongghuwân èlang buru adu ensa'. Bân, mon lècèk. Eh, kèra abibir lho. Apaan, kèra? Iyâ, bân, kèra. Arèya, bân, jabak madebek. Ma' bâdâ. Ongghuwân buru ko' ghâgghâr pèssèna, ta' temmo è dinna' wong ko'. Pajhât ko', mon colo'an pèpès sing anjir la kolècèkan bâ'na. Bos ngudar enceng ya. Bo, ya cè' gaga bapak bâ'na. Ya, gaga demak. Enggak nemu bini setengkanan. Iyâ. Iyâ. Bo, yâ la dhina. Sè pentèng ko' andi' jawab è pon bâ'en bilân. Apa? Mara kemma, pèssèna soso'an. Ai, yâ, padâ yâ. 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 Bâ'en bârâmma la, Cong, mon èsoro ghellâ'. Ko' kan la abâlâ soro mellè mi bi' roko'. Kan bâdâ soso'an sagâmè' arowa. Enggak, kalau ibu ibu-ibu. Èlang, Gung. Bâ'en ghellâ' kancana dâ' enjâ' abâlâ bâ'en ngakan mi bi' ca-kancana apesta, yâ, wa. Lècèk. Lècèk. Ma' bâ'en sè ngoso', bisa na engko' sè ngoso' bâ'en. Engko' akompol na'-kana' la pèra' pèssèna èlang è dinna' wong ko' akompol. Si. Kana' nangko' sè mellè mi rowa. Cè' pènter, Cong, bâ'en aghâbây carèta bâ'na. Pajhât. Cè' pènter. Bibir pèra' enga' kèpèng jârèya bâ'na. Iyâ. Kaca lepak. Armus. Wah, iyâ, tebel. Ada meja. Dâ, palang bâ'na jârèya. Katro'.